Мендвт, күндтә хәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр», студьд келҗәхнь Чимдә Наталья. Элстд хотл балһсна администрац балһсна арһлачнрла харһв. Орлцачнр оборудовань хулдҗ авсн болн бәәрнә ясвр кесн мөңгнә һару даах субсидь балһсна хазнас авх диг-дарана тускар күүндцхәв. Хайгар күргҗәх дөңгиг юридическ, эврән болн бийнь үүлддг арһлачнр авч чадҗана. Арһлачнрт марһанд орлцх кергтә документ орулҗ өгх тодрха инструкц өггдв. Дарани иим харһлт сувенирн эдл-уш болн улсин художественн урчнрла моһа сарин 21-лә балһсна администрацин бәәрнд давхмн. 14 миңһн һар таңһчин бәәрн әмтн сән таал тогтах объектмүд шүүҗ авхд дууһан өгв. Эн җил нәәмн әмтн бәәдг һазрин 14 объектмүдт дууһан өгх бәәсмн. Эврә уха-тоолвран ямаран олна аһу шинрүлхиг za.gorodsreda.ru сайтд, «Госуслуги» порталар мөрн сарин 30 күртл дизайн төсвс үзүлҗәх волонтермудын дөңгәр өгч болҗана. Цуһараһаснь ик бәәрн әмтнә ду хураҗ авсн объектмүд ирх җил ясрулгдхмн. Келхд, җил ирвәс сән таалта балһсна эргндк бүрдәх кергт олн әмтн орлцдг болв. «Нүүрләчнрин негдлт» нерәдлһтә зургудын һәәхүл Балданова нертә аллейд балһсна тал дунд секгдв. Региона «Нүүрләчнрин җисәнә» әңг балһсна администрацин болн «Зурач» төсвин дөңгәр Әрәсә болн Крым негдсн өдрт нерәдгдсн марһа лу сарин 22-ас авн моһа сарин 9 күртл давулсмн. Энүнд цуг регионас 130 һар бичкдүд орлцв. Онлайн янзар дууһан өгч, дииләчнр шүүгдҗ авгдсмн. Эднә үүдәврмүдиг һәәхүлд үзҗ болхмн. Элст балһсна толһачин дарук Дмитрий Долгополов эн төсвд орлцсн бичкдүдт ханлт өргҗ, орлцач болһна билгиг темдглв. Мөшклһнә комитет Әрәсән Федерацд үүлдх зөв уга олна негдлтин «Арестантское единство» экстремистск багин шунмһа орлцачнрин болн энүнә һардачин туст эклсн уголовн кергиг цааранднь шинҗлҗәнә. Одахн Элстин бәәрн күн бәргдв. Эн күн бүрдх зөв уга негдлтиг дахҗ, үүлдврт талдан әмтиг орлцулсмн. «Региональные бренды России. Новые точки роста». «Мини бизнес» цутхлң оюни зөөрин сурһулин семинарт орлцтн гисн үрвр кеҗәнә. Роспатентин эрдмчнр региона бизнес негдлтсин элчнрт, номин көдләчнрт, багшнрт болн талдан чигн соньмсҗах улст оюни эврә зөөр юн болна, дәкәд географин заавр болн эд-таврин альд кегдсн тускар амр келәр келҗ өгхмн. Семинар мана орн-нутгт кегдҗәх онц эд-таврин, эн һазра бренд делгрүллһнд дөң болҗ, региона хазнд ору оруллһнд нөкд болхмн. Керг-үүлдвр мөрн сарин 4-лә 11 часла Элст, Лермонтовин нертә уульнц, 7А герт давхмн. Цусна цутхлңгин мобильн станц Сарпан болн Көтчнрә райодар йовхмн. Моһа сарин 26-ла мобильн пункт Садовое селәнд, моһа сарин 27-ла болн 28-лә Көтчнрт өрүн 8 час 30 минутас авн 13 час күртл көдлхмн. Цусан 18 нас күрсн, чиңнүрәрн 50 киләс баһ биш, хальдг гем уга иргнмүд өгч чадҗана. Цус өгхин өмн анальгетик, аспирин болн әрк зүүтә эдл-уш эдлҗ болшго. Дәкәд болхла, өөктә болн шарсн хот бас цус өгхин урд бичә идтн гиҗ эмчнр селвг өгчәнә. Элстд Беларусин кинон өдрмүд давҗана. Керг-үүлдвр хойр республик дунд тогтасн бооцаһар күцәгдҗәнә. Иим үүлдврмүд сойлын нег аһу, нәәҗнрин хәрлцә делгрүлҗ, ах-дү келн улсин дунд батрулх гиҗ бүрдәһәчнр тоолҗана. Түрүн өдр ирсн хәләһәчнр баһ наста белорусск кинематографистнрин бүрдәсн «Война. Остаться человеком» альманах үзцхәв. Дөрвн әңгтә ахр үүдәврмүд — Алдр Төрскән харсгч дәәнә туск тууҗмуд, энүнә һол сурврнь хаалһан чик седкләр шүүҗ авлһн болҗана. Дәкәд болхла, «Спадчина» болн анимацин «Звёзды седьмого неба» документальн фильм бас үзүлгдхмн. Эндр өдр Беларусин кинон өдрт ирсн шин үйнрт төрскнч седкл, олн зүсн келн улсин дунд нәәҗнр болҗ йовсн тууҗар үзүлсн кинон учр-утхинь медүлх кергтә гиҗ Беларусин кинон өдрт ирсн Орс драмин болн шог наадна актер Владимир Маркин тоолҗана. Манджиевин нертә Хальмг государственн филармоньд мөрн сарин 23-ла Әрәсән искусствин ачта үүлдәч, Хальмг государственн хор бүрдәсн Анатолий Цебековин 85-на өөнд нерәдгдсн концерт давхмн. Анатолий Очир-Гаряевичин өөнд нерәдгдсн керг-үүлдврмүд давсн җил зургудын һәәхүләр секгдсмн. Музейд көгҗмчин олзлҗ йовсн тоотс үзҗ болхмн билә. Дәкәд болхла, искусствин колледжин оютнрла харһлтс давв. Энүнә йовудт Анатолий Цебековин сурһульчнр көгҗмчин үүдәлтин тускар келҗ өгсмн. Хорин концерт керг-үүлдврмүдин сүл болхмн. Зурад көгҗмчин дурта классическ болн хальмг улсин дуд орв. Керг-үүлдврин өмн дирижерин билгт Ирина Долгинан белдсн фильм үзүлгдхмн. Күндтә хәләһәчнр, иим зәңгсәс мана һарц тогтв. Көдлмшән би төгсәҗәнәв. Сән менд, байрта харһий.